Round 1. Fight! You wish to go again? Round 2. Fight! Round 1. Fight! Where's your motivation? Round 2. Fight! Finish him! Fatality. Kenshi wins. Round 1. Fight! Sento guides me. You can't beat experience. Round 2. Fight! Final round. Fight! Finish him! Round 1. Fight! Round 2. Fight! Finish. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Finish him! Round 1. Fight! Sento and I are one. Round 2. Fight! Over and done. Round 2. Fight!